Otavalo informa. Mapa yakukunataka 16 uchilla llaktakunapi llankankapak kanchik. Banco del Estado ukumanta Gobierno Autónomo Descentralizado Municipal del Cantón Otavaloman mañachishka kan 3.000.928 dólar kullkikunata 16 uchilla llaktakunapi alcantarillado nishkata rurachun. Ashtawankarin willachinkapak munapanchik, kay llankaykunataka Consejo Provincial wata yallishkakunapillata rurana karka. Shinapish kunanpika competencia hawa nishkamanta Gobierno Autónomo Descentralizado Municipal del Cantón Otavalo rurankapak sakirishka kan alli kawsayta charichun maskaymanta. Shinapash riksichinkapak munapanchik 2.407.864 dólar kullkikunataka mana Banco del Estadoman tikrachinachu kanchik. Ashtawankarin 318.363 dólar kullkikunataka chay llaktakunami churapanka kay llankaykunata rikunkapaka. La gente creo que es consciente de que estos son proyectos sanitarios que tienden a mejorar la calidad de vida de los habitantes. Es un esfuerzo que hace el municipio de Otavalo por dotar a las comunidades de este servicio tan importante, ¿no? La recomendación sería la colaboración de la comunidad en el desarrollo y ya de la fase de construcción de este proyecto. Alcaldía Otavalo, cumplimos.